جی آیاں نوں سر۔ تھینک یو جی۔ آؤ نرمل سر، آؤ۔ آؤ نا تسیں۔ آ جاؤ، آ جاؤ، آ جاؤ، آ جاؤ۔ پہلے آ گئے۔ جی۔ جی، ایہہ میری ووہٹی۔ جی، جی، میں ایہناں نوں پچھاندا تے میں۔ ایہہ باقی میں انٹروڈکشن جی، جی۔ جی دوستو، سلام، ست شری اکال، نمسکار۔ ایس ویلے اپڑ چکے ہن امریکہ توں جیہڑی ساڈی سنگت، امریکہ توں جیہڑے ساڈے متر دوجی انٹرنیشنل پنجابی کانفرنس واسطے، رلت واسطے سبھ توں پہلے جیہڑے بھیناں بھرا آؤن والے نیں، اوہ اشوک بھورا جی، باقی دوستاں دے بارے، باقی بھیناں بھراواں دے بارے اوہ بڑی ڈیٹیل دے وچ دسن گے اور اپنے آؤن دا کارن ایتھے دسن گے، اور ایہہ وی دسن گے کہ کانفرنس اجے کوئی 4-5 دن وچکار پئے ہن تے کیویں ایہناں نے سانوں خوشی بخشی، اج ایتھے ساڈے نال کھڑے ہن۔ اور ہن پاکستان دے وچ کل توں ایتھے نیشنل چینلز تے مارننگ شوز، ایتھوں دے باقی جتنے ڈیجیٹل میڈیا ہے، سوشل میڈیا ہے، اوہناں تے کانفرنس دے جتنے وی ہن، تسیں اوہناں دے پروگرام دیکھنے شروع ہو جاؤ گے، چرچے سننا شروع ہو جاؤ گے۔ سو، میں ودھدا واں ایس اشوک بھورا جی ہوراں ول۔ وڈے بھاء جی، جی آیاں نوں تہانوں اور سارے جتنے وی تسیں متر آئے ہو، تہانوں سبھ نوں جی آیاں نوں۔ اشوک صاحب، کجھ دسو ساڈے دوستاں دے بارے۔ سبھ توں پہلے تے اج کنے دوست ساڈے نال رلت کر رہے نیں کانفرنس بارے، ساریاں دا نام لے کے دسو پلیز۔ سبھ توں پہلاں تاں لہندے پنجاب دے سارے ہی جیہڑے ساڈے بھین بھرا نیں، میں اوہناں دا دلوں ستکار کردا کہ ایہہ محبت ہے جیہڑی تیجی وار کھچ کے لیائی، اور سانوں سال دے دن جیہڑے گننے، اوہ بڑے اوکھے لگدے آ۔ اور ساڈے چھوٹے بھرا اور سکیاں بھراواں نالوں ودھ جنہاں دی اسیں دید کردے ہاں، احمد رضا پنجابی جی، جنہاں دی بدولت، جنہاں کر کے ایہہ رونقاں، ایہہ پنجابی بولی دی سیوا ایتھے ہریک سال جیہڑی ہو رہی ہے، اوہدے چ سانوں شرکت کرن دا موقع ملدا ہے۔ رضا جی نے دوجی جیہڑی انٹرنیشنل پنجابی کانفرنس ہے، اوہدی گل کیتی ہے۔ ایہہ کانفرنس شاید رضا جی دے احساس توں وی تھوڑی جیہی وڈی ہے، تے کیونکہ میں دنیا چ، میں پچھلے کجھ مہینیاں چ کافی دیشاں چ وچریا تے پنجابی بھائی چارے چ وچریا، ایس کانفرنس دا ہر تھاں ذکر ہے اور ایہہ ذکر ہور وڈا ہوئے گا، کیونکہ بہت ساری پچھلے 40 سالاں چ ایکٹو ہو کے کم کرن دا موقع ملیا اور جو کجھ پچھلی کانفرنس تے ہویا اور ایس واری ہون جا رہیا، اوہ شاید باقیاں نالوں بہت ڈفرنٹ ہے۔ اور ایہدے پچھے جیہڑی کریٹیویٹی ہے، جیہنوں کہہ سکدے کجھ خاص ہو رہیا، اوہ سارا رضا جی دا تے اوہناں دی ساری ٹیم دا جیہڑا یتن ہے۔ تے سبھ توں وڈی خوشی دی گل ہے کہ اسیں اودوں ایس دھرتی تے آئے آں جدوں ایتھوں دی سرکار نے پنجابی بولی نوں سکولاں کالجاں چ لاگو کرن دا فیصلہ کیتا۔ اسیں اوہدی وی دید کردے ہاں اور سانوں پنجابی بولن والیاں نوں بہت خوشی ہے۔ تے میں فلک جی دا، گجر صاحب، آ جاؤ پلیز ایدھر، چنگے نہیں، ساڈے توں دور نہ جاؤ۔ آؤ نا۔ تے اسیں کانفرنس چ تے جیہڑا 555واں گرو نانک پاتشاہ جی دا جیہڑا گرپرب ہے، پرکاش دیہاڑا، اوہدے چ وی شرکت کرن لئی آئے آں۔ اچیچا ساڈا یتن جیہڑا پنجابی بولی لئی رضا جی دا کارج ہے، اوہدے چ شامل ہونا ہے۔ دوسری گل ایہہ ہے کہ ساڈی ٹیم چ، 14 ممبری ٹیم دے وچ جیہڑی اج ایتھے آئی ہے، اوہدے وچ سردار منجیت سنگھ، اوہناں دی جیہڑی وائف ہے ہرجندر کور، تے ساڈے نال منجیت سنگھ دے فادر اِن لا جرنیل بنویت جی، اوہناں دی مدر اِن لا بلویر کور، اوہناں دے بلجندر سنگھ پٹی، میری مسز آ کشمیر کور، اک سیاٹل توں منجیت کور، بڑے اچھے شاعر نیں، اوہ آئے نیں، تے نیوزی لینڈ توں ہرجندر سنگھ بسیالا جی آئے نیں اور اوہ میڈیا نال بڑے نیڑے توں جڑے ہوئے نیں، نیوزی لینڈ دی پنجابی کمیونٹی چ چنگی پرسنیلٹی ہے۔ تے جرنیل سنگھ ہونی پچھلے سال وی آئے سی، جرنیل سنگھ پلی جھکی، ایہہ ساڈے بھرا نیں۔ اک ساڈی ٹیم دے وچ ستی پابلا تے اوہناں دی وائف رجونت کور، کافی ایہہ وی پہلی واری آ رہے نیں۔ اور ایہہ ستی پابلا، میں ہنے ذکر کردا سی بئی کئی واری شگن کسے ہور نوں پینا ہوندا تے پسند کوئی ہور ہو جاندا ہے نا۔ تے ایہناں دا برادر ہے وڈا، جیہدا گیت تسیں بہت سنیا، "ارجن ویلی نے پیر جوڑ کے گنڈاسی ماری"۔ ہاں ہاں ہاں۔ ایہہ ستی پابلا شاید اپنے بھرا توں ودھیا گاؤندا، پر کئی واری لاٹری نکل آؤندی آ، اوہ ایداں ہے۔ سو ایہہ ستی پابلے دا رنگ تہانوں دکھاواں گے کہ گائیکی چڑھدے پنجاب چ وی کنی خوبصورت ہے اور جیہڑی ایتھوں دی شاعری ہے، اوہنوں گاؤنا ستی پابلا کیویں جیہڑا تہاڈے نال رنگ پیش کرے گا۔ سو میں ساریاں دا، میرے خیال چ اک میں ہور جیہڑی اخیر چ گل روکی ہے، اوہ ایہہ ہے کہ چڑھدے پنجاب چ پنجابی بولی نوں، سبھیاچار نوں، سنگیت چ پرپھلت کرن نوں جس پرسنیلٹی نے 45 سال سیوا کیتی، جگدیو سنگھ جسووال، اسیں ہن مرحوم شبد لاؤندے چنگے نہیں لگدے، اوہناں دی بھتیجی منجیت کور جی امریکہ توں سپیشل ایس سماگم چ، ایس فنکشن چ، ایس کانفرنس چ شامل ہون لئی آئے نیں۔ میں اوہناں ولوں وی، اپنی ساری ٹیم ولوں وی ساریاں دا دھنواد کردا۔ رضا ساڈا بھرا نیں، ایہہ جتھے وی رضا کہو گا آپاں، اسیں اوتھے حاضر ہاں، تن من دھن نال وی۔ سبھ نوں جی آیاں نوں، تے اگے فیر گل بات ہوندی رہے گی۔ میں اک گل بھل گیا کہ سردار جسپال سنگھ جی، ایہہ ستویر سنگھ اوہناں دے کلوز ریلیٹو نیں تے ایہہ نیویارک توں آئے نیں۔ ساڈے نال پہلی واری ٹیم ہے تے فلک اعجاز نے تن گیت گائے نیں۔ ایہہ کڑی چنگی آ، میں وی سنگیت نوں پیار کردا تے بہت اچھا گاؤندی ہے، ایہدے لئی وی شبھ کامناواں۔ تھینک یو۔ گجر صاحب، رمضان گجر جی، ایہناں نے بڑیاں اوہناں گیتاں چ ایفرٹ کیتیاں نیں۔ سرور جی، تہانوں ساریاں نوں، گوگی شاہ جی۔ گوگی شاہ تے ساڈے بڑے بھرا نیں، ایہناں دا اوتھے، اسیں گھٹ کئی واری فون ہو جاندا، پر ایہہ ودھ کردے نیں۔ فیصل، انجم گل، ساری ٹیم ساڈی، مطلب ایہہ کہہ سکدے ہاں، دل دی دھڑکن ورگی ہے۔ سو بہت بہت ستکار ساریاں دا، بہت بہت دھنواد۔